Abbiamo detto veronesi tutti matti, e allora un veronese doc è sicuramente Beppe Bifi. Beppe Bifi doc! Ciao, Mawamba! Se uno ti dice to mare, si traduce your sea in inglese, fondamentalmente, quindi. Cioè, ma ad esempio, che se ad esempio, quando piove, anca mi, cioè, so stà a l'estero, cioè, quando piove, te ghe disi: "Water, sis, the church is burning", acqua, padre, che il convento el brusa. Ecco, ecco, vedi che... Esattamente. Cioè, per cui... The right thing has to be said by the dotterman who not schools, cioè, scusa, the has broken has. Non so se parla meglio il dialetto ela o l'inglese tu. Cioè, no, così per dire. Lo so. Ma cioè, ma Gigi, anche un buteleto, cioè, la parola culeto, cioè, voglio dire, quando il buteleto ha fatto la... "Mamma, ho il culeto tutto rasito", cioè, si dice, non è un... La mamma capisce. Eh? No, invece mi, me nona la dise sempre a me nono Taddeo: "Quando moro me faso cremar." E me nono ghe dixe: "E mi con tuto el vin che go bevù, quando moro me fo inbotiliar." Cioè, par dire, no, parché ognuno de noaltri, cioè, se ghe pensemo ben, ghemo un amico un po', te sè, de quei, disemo, tontolon, ma no tontolon, che te fa le domande scontade come la Upim, no? Cioè, ad esempio, mi go un me amico che ogni volta che vegno fora dal barbier, lo cato, me fa: "Oh, vecio, te sito taià i cavei?" "No, m'è cresù le rece, che t'à cagà." Cioè, cosa ghe dixito a uno cusì? Oh, ma ghe n'è? No. Parte no. Oh, e questo qua el ga un negosio de frutivendolo, el ga un frutivendolo, ogni volta vo là tor la fruta, no so, ghe digo: "Oh, un chilo de naranse." "E te le meto in un sachetino?" "No, l'è pesà, fin a casa." Cioè, capìsito? I gh'è. Opure magari, no t'è mai capità, t'è sbusà par strada, no? Te si lì col catarifrangente, el giuboto, te si lì che te sudi come... "Ha bucato?" "No, varda, le sto sgonfiando tute e quatro parché no so mia tanto alto." Cioè, capito? Come? Ma cioè, veramente, mi me capita, lo cato al cinema: "Anca ti al cinema? Sa fèto qua?" "Ah, gnente, varda, so vegnù magnar du popcorn, come smorsa la luce vo fora dai ovi." Cioè, ma no me fete. Ma i gh'è, se te ghe pensi, i gh'è quela gente lì. Opure, no so, t'è mai capità, che ne so, la morosa, el moroso che te manda, te dise: "Ti lascio perché ti amo troppo." E mi te bruso la machina parché fora fa frescheto, ma che domanda me disi? Cioè, capisi? O quel che te dise: "Oh, vecio, ma ti sito sempre su Facebook?" "Ma parché, ti me guàrdito dal pogiolo, che te..." Niente, cioè, i gh'è quela gente lì. Sempre quel lì, mi porto i ociai da un saco. "Oh, vecio, ma pòrtito i ociai?" "No, i è de me nono, ghe s'à roto el comodin, fin che el dorme ghe i tegno mi." Ma che domanda?